Lurah ini dia gondrong besar. Oh, oke. Masih kecil saya itu, terus dia bilang, "Ayo, saya temani kau ke pasar malam." Dia yang ngajak, saya tidak mau, cuman, "Ayo," digendonglah saya, digendong. Wis, habis saya masuk itu, dia langsung pilih rumah hantu. Saya bilang, "Ih, saya masih kecil. Saya masih kecil. Maksudnya jangan masuk situ toh," saya bilang. "Nggak apa-apa, nggak, jangan mi takut. Ini semua itu bukan ji hantu." Dia bilang begitu toh. Sudah masuk, hantu pertama dikasih kaget. Wah, dia langsung kasih begini, "Seh, jangan kasih begitu anak-anak." Iya, dia langsung gertak ulang, gertak ulang. Kenapa dia melawan? Langsung, masuk lagi. Sampai pas di pertengahan ada kuntilanak. Kuntilanak. Yang kuntilanak itu. Saya bilang, dia kasih begini. Wah. Setelah begitu, dia lurah bilang apa? "Sudah mako makan?" Ternyata yang kuntilanak itu pacarnya. Sengkak ye. Ye, Maike. Singgah-singgah mako dulu cerita, bela. Oke, baik. Tiga, dua, satu. Tutup saya itu pintu. Selamat datang di episode yang paling gokil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Capila. Capila. Tidak ada tagline begitunya. Harapannya apa, ada show, show, show? Tidak, tidak ada. Pelan-pelan dulu, nah. Pelan-pelan dulu, nah. Ini Capila. Kita, show, show, show. Iya. Kita bicara dulu ya, pelan-pelan dulu, nah. Capila, Capila. Nggak, nggak, tidak, maksudnya Om Arif mau dikasih kenal dulu. Iya. Host dulu. Oh, iya, kan, sorry, biasanya itu kalau kita bicara kan, "Oh, ini kita ada nih orangnya gini, gini, gini." Belum kedengaran tuh. Kan audio dulu tayang tuh. Oh iya, benar. Jadi orang, "Siapa ya ini?" Kau tidak penasaran ya orangnya ya? Ah, si itu lagi. Iya, orang kan jadi tahu suaranya, bilang ini Ko Erwin, kan orang jadi tahu. Iya, itu kau juga sebut. Aduh, salah juga saya. Ulang, kita ulang, kita ulang. Oke, oke, oke. Nah, ulang lah. Ya, ulang. Ya. Yuk. Selamat datang di Capila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini dia, orangnya ini Ko Erwin. Gua kata langsung. Langsung ji juga. Langsung juga ya? Saya kira ada preambul atau apa. Sama aja ya, sama aja. Nggak ada, langsung. Wes, ada Ko Erwin, wuh. Wuh. Sehat, Ko? Sehat, Ko? Alhamdulillah sehat. Sehat, iya. Sehat. Alhamdulillah. Sehat pasti, karena kan tadi makan, toh? Wih. Makan. Makan terus pesannya GrabFood lah. Yoi. Iya. Pasti kan makanannya atau dari merchant-merchantnya kan bagus-bagus semua. Bagus-bagus dan enak-enak pasti. Nah, iya. Itu satu, ya kan? Satu. Dihitung di, dihitung di. Nah, tapi kita nih mau bahas soal festival nih, Ko. Festival. Iya, karena Ko Erwin pasti identik dengan festival. Karena kan Ko Erwin ini saudara-saudara kita dari Tionghoa, toh? Oh. Kalau ada festival, pasti ada makanannya. Dia jual. Oh, iya, iya, iya. Tapi Ko, jual makanan tuh pernah? Pernah. Dan cuma nggak laku. Nda laku ya? Apa tuh kau jual, apa tuh? Jual pisang nugget. Oh, pisang nugget. Oke. Sama es krim. Memang menu yang susah dicari memang itu. Iya. Alias ada di mana-mana gitu. Sudah pasti. Oh, pisang nugget. Iya. Pisang nugget. Iya, mencoba ngikut tren, tapi nggak keikut gitu. Oh, berarti es kepal Milo sempat? Oh, enggak. Enggak sempat. Oh, tidak ya? Nggak bisa ngepalnya. Bagus. Terlalu kecil tanganmu ya? Iya, agak kecil tanganku. Jelek jadinya. Kenapa nggak onde-onde? Iya, iya, iya. Harusnya es onde-onde Milo. Iya, es kepal Milo. Nah, cuma, oh iya, benar tuh ya. Iya, nda usah kau itu, nda usah. Bisa, bisa. Fokus aja ini. Oh, iya, pernah ikut tren apa saja? Itu pisang nugget, sempet mau jualan pempek, udah ngeluar modal buat nyoba-nyoba, gagal. Sudah? Oh, udah. Tapi yang es krim itu katanya sempat laku? Sempat laku. Berapa? Tiga. Bagus. Bagus. Harusnya kan sudah banyak ini, bagus. Tiga. Tapi itu menarik karena kayaknya memang Ko Erwin ini ada jiwa entrepreneurship-nya. Iya, jual-jualan, toh? Dan makanan justru yang agak erat. Ko Erwin, sorry, Palembang bukan? Palembang. Nah, makanya juga sempat, sorry, Makassar. Ndak, ndak. Kau lahir di mana kalau di Makassar? Saya lahir di Bajing. Bagus. Di mana itu? Saya orang Makassar, saya tidak tahu. Padahal tadi di briefing, kau lahir di mana? Di Bajeng. Dia bilang Bajing. Oh, Bajeng. Oh, di Bajeng. Iya, di Bajeng. Tadi kita bilang Bajing. Salah sebut. Iya. Kau loncat dong kalau bajing kan. Bajing loncat. Bajing lompat. Dan begini, Ko, kau kan ini mesti. Terima kasih bantuan ketawanya teman-teman di sini. Iya, iya. Kan jual makanan begitu toh. Benar. Di festival, festival apa yang pernah kau datangi, entah itu makanan atau apa, yang paling berkesan menurutmu? Kalau yang festival, benar-benar festival makanan, kayaknya sekali dua kali paling yang banyak stand-stand makanan gitu kan. Iya, iya, iya. Macam-macam itu kan dijual. Macam-macam, iya. Karena kalau di situ biasanya banyak makanan yang, ya kayak misalnya ada festival makanan di Jakarta, ada makanan-makanan dari daerah yang datang ke situ. Yang tradisional, yang biasanya kita tidak dapat di warung-warung biasa, ini ada dia buka. Ada. Betul. Iya. Dan biasanya tuh kita sudah lihat nih, "Ih, ini lucu nih, gorengan apa itu?" Ya kan? "Ih, sate apa ini?" Ujung-ujungnya HokBen. Ternyata kau panitia. Karena makanan panitia itu HokBen. Yang paket 35.000. Tapi jujur, kalau datang ke festival makanan gitu suka bingung karena kayak lapar mata jadinya. Iya, kayak, betul, "Aduh, ini enak, ini enak, ini enak," gitu. Iya, biasanya begitu kan. Dan biasanya pilihannya itu kayak berat untuk memutuskan, "Ini deh belinya." Takut salah. Nah, biasanya begitu tuh, Ko, cicip-cicip saja. Emang boleh cicip-cicip? Boleh. Kan selalu ada itu obeng tesnya. Obeng, kok obeng? Testernya. Testernya, iya. Sorry, kenapa tidak dibenarkan? Memang jauh sih. Ya, selalu ada testernya. Enggak, maksudnya kau cuman kata tesnya ji yang salah. Iya, salah. Obeng tes. Tapi selalu ada toh testernya. Oh, iya, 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 di depan. "Ini silakan, Kakak, diambil." Iya, kan bisa di situ. Yang segelas cup susu Milo SD. Iya. Iya, betul. Biasanya yang bawa itu rapi kan dia. Benar. "Silakan, Kakak." "Silakan, Kakak." Tapi harus tahu diri, maksudnya. Jangan, maksudnya satu saja kau ambil, jangan juga kau bungkus toh. Iya, karena kan kalau dia waktu SD dia pura-pura tidak antri, antri lagi, antri lagi. Ya, itu kerjaannya dia itu. Yang pakai tusuk gigi. "Kau yang tadi?" "Tidak, tidak, tidak. Aku pakai tai lalat loh." Yang tadi tidak, sih. Yang ketiga, "Kau yang tadi ya?" "Saya ada tompel loh." Aduh. Iya, iya, itu di film itu dia munculnya. Nah, festival kalau saya sih, kalau makanan tidak terlalu ya. Cuman festival paling berkesan itu saya pernah datang di ini, diajakin Bang Aji, Synchronize. Oh, Synchronize. Oke. Yang tahun berapa? Itu musik dan juga banyak jajanannya. Banyak jajanan, terus musik. Yang tahun berapa itu ya, masih temenin Bang Aji itu? Ah, iya kayaknya. 2018. Iya, iya, 2018 kayaknya. Iya, iya. Itu saya pertama kali lihat langsung Om Iwan Fals. Om Iwan Fals. Oh, pertama kali. Iya. Pertama kali. Saya sudah melihat dulu di YouTube. Enggak, bukan masalah. Kalau masalah itu, saudara, biar sekarang kau buka ada ji. Ada ji, iya. Iya, maaf. Kau buka YouTube, "Bongkar kebiasaan lama." Begitu pasti dia bilang. Sesuai sekali. Bongkar, bongkar, bongkar. Itu saya lihat, wah, nampil kayak, wah, enak sekali memang ini. Iya, iya, seru, seru. Dan banyak sekali band, kayak ini kan, Ko, Stand Up Fest, begitu kan? Iya, Stand Up Fest kan banyak komik-komik. Banyak komik-komik. Nah. Synchronize gue selalu menantikan Sheila on 7. Sheila on 7, ya? Iya, gue Sheilaholic. Oh, itu nama fansnya? Nama fansnya Sheilaholic. Selalu dia bikin sendiri. Sheila Gank, setauku. Iya. Itu khusus buat gua aja. Ndak, maksudnya tadi juga saya Makassar holic banget. Iya, tidak ada. Makassar holic dari mana? Itu, saudara. Holik nama omku. Anaknya juga mengaji. Berarti kau memang suka sekali Sheila on 7? Suka. Makanya kan kadang Synchronize kan ada yang paketan 3 hari kan. Iya, iya. Karena acaranya 3 hari. Nah, gue biasanya nyari yang rundownnya di mana nih ada Sheila on 7. Oh, misalkan di hari kedua dia ada. Ya, gue datang hari kedua. Datang hari kedua. Ya, sisanya datang cuma yang nggak excited banget gitu, yang biasa aja. Oh, jadi misalkan ada yang Armada, "Huh, bukan Sheila." Gitu. Enggak, enggak sih. Tidak juga, itu kan lebih ke netizen jahat. Iya, gue nggak sejahat juga ya. Dalam hati aja. Sama, pembenci juga. Enggak lah, enggak. Tapi kau umur berapa suka Sheila, Ko? Dari 98 kayaknya, 98, 99. Ih, berarti masih SD. Kelas 5, kelas 6. Ih, tapi kau... Kita SD, saya belum lahir. Enggak, maksudnya dia 98, dia sudah suka Sheila. Bukannya suka anu, sembunyi. Karena tahun 98 sempat ada tragedi. Iya, tragedi. Itu. Tapi cuma di gua nggak ngalamin. Oh, tidak ngalamin ya? Nggak. Oh, berarti ndak ada saja ada begitu. Ndak ada. Ndak ada. Karena Ko Erwin masih nonton festival. Ndak, tahun itu. Gitu. Oh, kalau masalah festival-festival, ai, kau pernah tidak datang ke festival terus kau suka ini di mana? "Ih, kusukanya ini festival, bagusnya." Kalau saya festival makanan saya suka karena pilihannya itu banyak sekali. Ada mi makanan gurih, makanan manis, makanan pedas. Nah, itu yang paling enak sih karena mingka paling nungai memang anu bambang-bambang kan. Iya, yang pedis-pedis ka toh. Pedis-pedis kan suka juga. Bisa ngobrol serius? Gua gak nangkep. Itu kali kita ngobrol serius. Oh, iya, berarti gua yang pedis. Nah, kan lahir di Makassar. Oh, iya, di Bajeng. Makassar holic bedeng. Makassar. Makassar holic bedeng. Bedeng itu apa? Ini, kontrakan. Makassarnya tahu. Apa? Makassarnya tahu. Bedeng kontrakan kan? Iya. Tapi memang bedeng kontrakan. Bedeng-bedeng ya? Bedeng itu bangunan tidak jadi, kalau bahasa Indonesianya toh. Tapi kalau Makassar, bedeng itu "katanya". Katanya. Itu. Iya. Ya dikontrakin kan? Kata siapa? Ya udah, enggak, gua minta maaf. Iya. Jadi, pernah tidak, Ko, ke pasar malam, Ko? Oh, pasar malam. Agak langsung dia belok. Cerita belum, belum. Oh, tidak apa-apa kalau kita mau cerita pasar malam, tidak apa-apa. Kan mirip-mirip juga. Ada pengalaman tidak ke pasar malam? Pasar malam, yang paling gua benci tapi penasaran tuh rumah hantu. Oh, iya, iya. Tapi pernah masuk? Pernah masuk. Dan dulu pernah waktu SD pakai sendal yang, sendal kayak slop, ninja. Slop, slop. Slop. Tahu slop gak sih? Slop. Slop, sendal jepit. Ya, sendal yang, bukan, masuk. Sendal jepit yang ada, ada di dalamnya ini kan? Sendal kungfu. Ah, iya, sendal kungfu. Iya, iya, slip on. Ya. Slop itu kan dari kata slip on. Oh, iya. Iya. Dari mana? Kan belakangnya P. Iya. Kayaknya ya, kayaknya ya. Iya, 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 itu, itu. Sok tahu juga kau nih. Nah, itu terus masuk ke rumah hantu. Gue orangnya penakut, cuma suka penasaran di dalamnya ada apa gitu. Iya. Oke, akhirnya masuk ke sana kan, bawahnya pas hujan tuh becek, karena kan tanah lapangan dan dia. Betul, lapangan biasanya itu. Pasti di lapangan yang tua. Pasti di lapangan, iya, iya. Pasti di lapangan itu. Nah, itu pas bener itu, pas kejadian itu hujan. Oh, hujan. Jadi becek-becekan masuk ke dalam, dikagetin hantu, kaget, teriak, pas lari karena panik, sendal copot, Iya. keluar, disuruh ambil, nggak mau karena takut. Terus pocongnya, "Sendalmu, Dek." Kenapa jadi dia yang antarkan? Dia yang antarkan. Sudah banyak sekali sendal di dalam ini. Ternyata semua pakai slop di sana. Tapi bener dianterin sama orang dalamnya. Oh, pocongnya? Iya, masih pakai kostum begitu kah? Gua lupa antara pocong. Iya, pakai kostum. Cuma gua lupa antara pocong atau kuntilanak. Tapi dibawain sendal gua. Alhamdulillah berarti. Karena kau sudah tidak mau lagi masuk kan? Iya, karena takut. Bukan takut. Apa? Bayar lagi. Iya, ya, karena kan sekali masuk 5.000. Iya. Nah, saya pernah ada pengalaman juga. Apa? Rumah hantu juga? Rumah hantu juga. Jadi di Limbung itu ada di lapangan juga. Ndak tahu kenapa ya, pasar malam itu pasti lapangan terus pas-pas musim hujan begitu. Iya. Dan selalu finishingnya tanah. Tanah. Iya, betul. Kan saya bangun. Baru 2 hari kayaknya ada pasar malam tuh. Tumpang saya, tumpang itu tukang panggung. Tukang panggung elekton. Iya, saya kan punya elekton, orgen tunggal. Orgen tunggal. Ya, tukang panggung ini namanya Daeng Lurang. Daeng Lurang ini dia gondrong besar. Oh, oke. Masih kecil saya itu, terus dia bilang, "Ayo, saya temani ko ke pasar malam." Dia yang ngajak, saya tidak mau, cuman, "Ayo." Digendonglah saya, digendong. Wis, habis saya masuk itu, dia langsung pilih rumah hantu. Saya bilang, "Ih, saya masih kecil. Saya masih kecil. Maksudnya, jangan masuk situ, toh," saya bilang. "Nggak apa-apa, jangan mi takut. Ini semua itu bukan ji hantu," dia bilang begitu, toh. Sudah masuk, hantu pertama dikasih kaget, wah, dia langsung kasih begini, "Seh, jangan kasih begitu anak-anak." Iya, kenapa dia melawan? Dia langsung gertak ulang. Kenapa dia melawan? Langsung, digertak balik, anjir. Masuk, masuk lagi. Sampai pas di pertengahan ada kuntilanak. Kuntilanak. Yang kuntilanak itu. Saya bilang, dia kasih begini. Wah. Setelah begitu, Daeng Lurang bilang apa? "Sudah mako makan?" Ternyata yang kuntilanak itu pacarnya. Sumpah. Saya diajak. Nggak mungkin, nggak mungkin. Sumpah demi Allah. Serius? Dia pacarnya. Karena kan orang-orang situ juga yang direkrut. Iya. Orang-orang situ juga yang direkrut. Kebanyakan iya. Kebanyakan begitu. Ngobrol kita di dalam sama kuntilanaknya. Terus ada tamu masuk. Dia ngobrol, "Iya, tapi saya sudah makan tadi." Masuk lagi hantu. Ada orang lewat. Sumpah. Jadi ditakut-takuti. Sumpah, Daeng Lurang, masih saya ingat. Pantas dia pede sekali masuk. Iya. Sudah habis dari situ disapa, "Oh, Daeng Lurang, mae ki." "Iye, iye," begitu-begitu. Ternyata ada orang dalam. Pacarnya dia. Jadi setelah, gua bayangin pas mereka jadian gitu, kan ada, "Kau kerja apa?" Belum tahu pekerjaannya. Belum tahu. Belum tahu. Masih PDKT. Ya, beginilah bikin prank orang. Iya. Kak, berarti pekerjaanmu itu butuh keahlian apa? Ya, rias-rias wajah sedikit butuh. Iya. Sama saya jago ini, fashion-fashion warna putih. Iya. Iya, kan, maksudnya kaget. Dan takutnya misalkan, "Jemput saya pulang ya." "Iya." Pas dijemput, naik, di pertengahan, "Oh, kenapa agak dingin?" "Saya bukan pacarmu." Kenapa beda orang? Dia kan takutnya salah, toh. Maksudnya dari jauh kan sama-sama hitam putih, kuntilanak begitu. Ini apa namanya, Daeng Lurang. Ada pacarnya dan saya baru tahu, oh, ternyata, dan saya masuk itu gratis, gratis. Oh, gratis. Oh, karena ada orang dalam. Karena kenal. Orang dalam. Iya. Iya, iya, iya. Kau ada pengalaman pasar malam, Ai? Kalau saya justru mau cari tahu karena ndak pernah ka ke pasar malam. Cupunya anak-anak. Bukan cupu, dimarahi. Cupu. Iya, cupu itu kalau dimarahi. Oh, itu maksudnya cupu ya? Iya. Heeh. Ada apakah di sana maksudnya? Maksudnya kalau kau bilang, "Eh, saya mau ke pasar malam." "Eh, jangan." Kalau dimarahi, jangan. Kau langsung bilangi mamamu, "Cupu kau," gitu. Aduh, jangan dong. Jangan, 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 jangan. Iya, saya ndak pernah. Cuman kalau saya lewat ya saya tahu ada yang bianglalanya. Iya. Iya. Heeh. Tapi masa bener sama sekali ndak pernah? Tidak pernah, tidak pernah. Ndak pernah, cuman lewat. Tidak pernah. Anak orang kaya lu ya? Iya, kayaknya sih dari dandanannya, pakai kacamata. Karena kebanyakan orang kaya nggak boleh ke pasar malam. Iya. Bukan. Saya mau jawab dulu ini sedikit ya. Dia bilang dandanannya ya, mungkin orang kaya karena dia pakai kacamata. Iya. Sorry ini nah, bukan kacamata gara-gara gaya. Karena agak sakit ini, ada dibilang bicekang. Oh iya, karena dia ngintip. Iya. Oh, bintitan. Bintitan. Oh iya, iya. Heeh, bicekang. Makassar itu bicekang. Bicekang. Kalau di sini bintitan. Bintitan. Oh, sama-sama ya. Bicekang. Iya, ini gara-gara saya intip diriku sendiri mandi. Bagaimana caranya? Tapi apa obatnya ya? Intip diri sendiri mandi. Depan cermin. Aduh, narsis sekali. Iya, narsis sekali. Aduh, lucu banget. Iya. Tapi, ini air ludah, air ludah. Serius ko? Serius? Iya. Pernah dengar gak? Tidak. Bener gak sih? Enggak, serius, gua pernah dengar kan? Sumbernya dari, sumbernya dari? Tapi mesti pas bangun tidur. Bangun tidur, jangan sikat gigi dulu, langsung oles-oles ke mata. Bener kan? Iya, setelah oles ke mata, lalu ke hidung. Karena semakin digosok, semakin bau. Biasanya begitu. Bener. Itu obatnya katanya. Itu sumbernya katanya atau memang? Katanya. Tapi ampuh di gua. Sugesti bisa jadi ya. Sugesti bisa jadi. Oh, tidak ampuh itu. Itu buktinya bintitan terus kau mau tahu. Iya. Sipit terus. Emang iya? Berarti ini bintitan terus. Kalau yang hantu-hantu, saya malah kan pernah kerja di Trans. Oh, di tempat bermain. Saya pernah kerja di Trans, Ko, jadi kreatif. Ada rumah hantunya? Ada, tapi kan lebih modern. Lebih modern. Yang lebih apa? Tapi kalau memang dari banyaknya tempat bermain, ada yang bianglala, ada yang bom-bom car. Memang selalu ya, tempat rumah hantu itu jadi tempat mesum. Iya kah? Iya. Nggak tahu kalau itu gua. Belum pernah? Belum pernah. Belum pernah. Ayo coba dulu. Ya, buktinya itu ya, ada lurang. Iya, ada lurang. Pacaran di dalam. Karena memang ya gelap-gelap, bisa ada kesempatan. Dimanfaatkan. Iya, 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 iya. Cuman selama saya ini, yang paling pernah kejadian ya dipukul paling. Hah? Apanya? Dipukul teman saya. Dia jadi hantu, dipukul. Cuma maksudnya saya bingung sama orang-orang yang datang, mungkin dia takut kah atau apa. Ya, ko sudah tahu itu wahana rumah hantu. Iya, iya, iya. Apa yang kau harap di situ? Apa kau harap di situ? Apakah kau harap, "Permisi kakak, GrabFood"? Kan tidak mungkin. Tidak mungkin. Walaupun GrabFood bagus. Benar. Tidak mungkin. Bagus banget. Iya. Pasti hantu di dalam. Pasti hantu di dalam. Ketika kau dikasih kaget, jangan ko pukul orang, kasian. Iya. Dia kerja itu. Dia memang cari uang di situ. Iya, cari uangnya di situ. BPJS Ketenagakerjaan saja dia tidak punya itu. Tidak. Maksudnya. Itu yang jadi masalah. Iya. Kalau pasar malam ya, kalau Trans kayaknya sudah punya kan, BPJS kan. Ada, ada. Iya. Kalau harusnya Trans ada. Trans sih, iya. Tapi di pasar malam begitu ya? Begitu. Juga ya? Tapi ada satu wahana yang di gua sebelin di pasar. Apa tuh? Komedi putar. Oh, komedi putar itu. Iya. Itu apa? Disuruh melawak terus berputar? Tidak. Enggak, anjir. Enggak dong. Masa ada Komeng putar-putar di situ? Bagus, bagus. Wah, pemerintah nih. Bagus. Mahal itu wahananya pasti. Iya, iya. Komedi putar. Mahal. Mama, mama. Karena naik itu nggak ketawa gitu. Sebentar. Komedi putar itu yang ke atas atau yang dia horizontal? Ke tanah. Iya. Nembus. Karena ada yang ke samping toh, yang apa, yang kuda-kuda. Yang mesinnya itu pakai orang. Oh, iya, iya. Tenaga lengan, iya, iya, iya. Tenaga bicep. Ada, ada. Jadi kalau dia mau jalan, "Sudah lengkap, sudah lengkap." "Oke, siap." Tarik lagi. Tarik, didorong. Ada juga yang begitu. Nah, zaman gua kecil itu tenaga orang. Iya. Iya, tenaga orang. Anjir. Berarti dia minum bensin ya? Ya, memang sih itu butuh bahan bakar, tapi bukan bensin, nasi tonji, Pak. Iya, iya. Nasi tonji, iya, iya. Nasi ji. Kasihan juga sebenarnya itu. Tapi di sisi lain dia bisa dapat olahraga juga. Iya, benar. Iya. Keluar-keluar dari situ pasti berotot, toh? Berotot, benar. Iya. Karena dia kuat karena narik terus, ya. Dan kalau misalkan obsesinya dia adalah Superman, dia pasti sudah dalami sekali itu. Oh. Benar. Karena kan, wah, orang-orang teriak, "Ah, tenang, aku adalah superhero." Iya, begitu, toh. Lebih ke cening-cening hati sih itu. Iya, iya. Itu kau tidak suka? Cening-cening apa? Entar, cening-cening apa? Senang-senang hati. Oh, senang-senang hati. Iya. Itu kau tidak suka? Nggak suka. Karena? Itu karena nggak ketawa. Jangan cari, kalau mau ketawa, nonton cari Komeng. Kan tadi kita bilang. Iya, jangan cari komedinya, saudara. Iya. Enggak, enggak. Ini karena pas kalau lagi di atas, tiba-tiba ke bawah tuh kayak isi perut keluar gitu. Keluar, bener, kayak, iya, kayak geli-geli gimana gitu. Betul, betul, betul. Dan terasa kayak geli kan? Nggak enak banget gelinya. Kayak sama beda. Kayak naik mobil terus ada turunan begitu. Iya, benar, benar. Dan itu kayaknya cewek tidak rasa ya? Nggak tahu dah. Gua bukan cewek soalnya. Iya, makanya saya bilang, karena istri saya tidak merasakan begitu. Kayak, "Ko rasa tidak?" Bilang ada yang geli-geli begitu. Tidak, begitu. Berarti kayaknya ya. Berarti laki-laki saja. Langsung paha. Itu berarti dia di wahana hantu. Iya. Kalau nggak ada perut. Nggak ada. Nah, tapi yang masalah festival-festival begini, Om Ai, kenapa kita bahas soal festival-festival begini? Iya. Jadi sebenarnya kenapa kita hari ini ngomongin soal festival? Karena memang berhubungan ada yang namanya Festival Serbu Jajan Online-nya GrabFood. Ah, itu tuh, jajan online. Banyak yang belum tahu mungkin ya. Iya. Kalau di GrabFood itu ada fitur yang namanya Pesan Sekaligus. Wih, fitur untuk pesan dari beberapa merchant dalam satu kali klik order saja. Wih. Wow. Nah, khusus di Makassar ini dan di Manado, Ko. Di Makassar dan Manado. Pernah kah? Belum, belum pernah. Ya, itu Manado mantap itu. Mulai dari tanggal 27 September, pesan pakai fitur Pesan Sekaligus. Pesan Sekaligus. Mantap. Ongkir yang dibayar cuman Rp1.000. Cuma Rp1.000? Rp1.000. Murahnya. Murah sekali, Bos. Jadi, makanya kalau mulai sekarang, kalau mau pesan makanan, pakai GrabFood saja. Toh? Soalnya ada juga promo buat kamu yang belum pernah memesan GrabFood sebelumnya. Yuk coba pesan GrabFood dan gunakan kode promo COBAINGRATIS untuk dapat diskon sampai 150%. 150%? Iya. Wow. Bukan mi diskon itu, dikasih gratis memang. Iya, banyak sekali manfaatnya di'. Mantap GrabFood. Dan karena pernah kejadian, bentar. Di awal-awal pandemi, di mana kayaknya bukan cuma keluarga gua, mungkin semua keluarga ngerasain di mana kan nggak bisa keluar, di rumah aja. Iya, betul. Jadi kan harus mesen makanan. Iya. Kayaknya di keluarga gua dan keluarga lainnya itu kayaknya rela nggak makan kalau nggak mesen di GrabFood. Betul. Betul itu. Iya, iya, iya. Cocok sekali ini. Kita aja ini, Kak. Dia pintar. Dia pintar, otaknya toh masih lancar. Lancar sekali memang ini. Pintar dia ini, Koko. Iya. Aduh, sorry, gatal. Kenapa? Garukin dong. Kenapa tuh? Apa sih ini? Apa sih ini? Iya, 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 iya. Gatal lengan kanannya Ko Erwin. Iya, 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 iya. Diangkat bajunya sedikit, ada tulisan. Iya, betul. Karena tato baru kan. Iya, tato baru. Jadi masih gatal. Iya, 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 iya. Bagus sekali nih. Iya, bagus, bagus. Ini anak memang pintar sekali. Iya. Iya, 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 iya. Ko, boleh saya salaman betulan, Ko? Terima kasih ya, Ko. Terima kasih banyak, Ko, ya. Terima kasih, Ko. Terima kasih banyak, ya. Terima kasih, Ko. Jadi itu, teman-teman. Koko Erwin aja pesan di GrabFood. GrabFood. Masa kamu ndak bikin tato? Aduh. Nah, iya, iya, iya. Betul, betul, betul. Sumpah, saya kaget, Ko. Iya, iya. Saya tidak tahu kalau ini dia persiapkan. Saya sudah siapkan. Iya, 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 ya Allah. Saya sudah siapkan. Padahal bayarannya cuman ini tadi loh, FamilyMart loh. Iya. Maksudnya, berarti Ko Erwin juga sudah tahu kalau ongkir cuma 1.000 setiap hari? Iya, sudah tahu. Sudah tahu. Kalau pakai kode promo SERBU1 dan SERBU2. Baru tahu kalau itu. Nah, iya, jadi kalau teman-teman pakai promo SERBU1, SERBU 1 angka, dan SERBU2, SERBU 2, itu ongkirnya cuma 1.000 setiap hari. Wow. 1.000, kasihan. Uang bensin saja 10.000 itu. Uang bensin 10.000. Iya. iPhone aja 12 juta. Ya, jauh sekali. Terlalu jauh perbandinganmu, saudara. Masuk pasar malam saja 5.000. Iya, boleh tuh. Belum pergi makan. Kalau pasar malam bisa. Nah, maksudnya iPhone saja 12 juta. Iya kan? Lamborghini saja 1 M. Maksudnya, jangan terlalu jauh tariknya. Jauh sekali, Ko. Ongkir 1.000, rumah di BSD saja 3 M. Iya, maksudnya jangan terlalu jauh perbandingannya. Iya, kan makanya perbandingan gue ngikut, masa nggak boleh? Iya, boleh sih, cuman kan jauh. Iya, membership di YouTube Arif Brata saya 9.900. Nah. Ih, masih lebih murah promo Grab. Masih lebih murah promo Grab. Itulah makanya, jangan langsung orang ini, "Oh iya, murah tidak ya 1.000 ya?" Dikasih iPhone langsung kaget orang, maksudnya. Ndak, ndak mungkin juga ada orang di tengah jalan, "Waduh, galau sekali, beli apa ya? iPhone 13 atau GrabFood ya?" Jauh sekali kan? Tidak ada. 1.000. Iya, iya, iya. Iya. Tapi memang kalau Grab ini, maksudnya, saya tidak anu ya, karena saya juga pengguna begitu toh, konsumen juga. Istri saya suka belanja begitu. Kalau GrabFood itu enak dia, maksudnya dia sudah tahu, "Permisi." "Taruh di situ aja, Pak." Iya, benar. Biasanya kalau paket-paket yang lain begitu kan, "Taruh di situ aja, Pak." Dia masih menunggu di situ. Dia taruh badannya di situ. "Di sini ya, Bu? Di sini ya, Bu?" Betul. Iya. Kalau GrabFood sudah tahu. Sudah tahu. Iya. Entah digantung di gagang pintu, atau langsung digantung di telinga saya. Bagus. Iya, iya, iya. Iya, iya, menarik sih. Ya, ini ngomong-ngomong soal GrabFood, kita bahas makanan lah. Iya, makanan. Karena Ko Erwin kan Makassar sekali. Makassar sekali. Makassar apa namanya? Makassar sekali. Bajeng ji. Bajeng, iya. Saya Bajeng. Iya, iya. Apa saja itu, Bang, makanan Makassar kan yang Ko Erwin suka banyak itu. Banyak. Iya, pertama apa? Jalangkote. Jalangkote, yang kedua. Iya. Coto Makassar. Coto Makassar, yang ketiga. Es pisang ijo. Es pisang ijo, iya, yang keempat. Es pisang ijo. Es pisang ijo lagi. Ini sari laut. Sari laut. Ya, tahu. Betul, tahu. Cocok, tahu. Cocok, tahu. Cocok, cocok. Iya. Sari laut Mbak Mega, sari laut. Mbak Mega. Mbak Mega, iya, tahu. Mantap tuh, betul. Mbak Mega. Mantap tuh. Iya, terus ada lagi apa, Ko? Es pisang ijo, sari laut. Ndak ada. Ndak ada. Oh, pallubasa, pallubasa. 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 Nah, itu. Pallu butung. Pallu butung. Pallu butung. Iya. Sama ini, Splinter Cell, Splinter Cell. Splinter Cell. Iya, itu Splinter Cell. Ya, betul juga itu, Bang. Enggak, gue ngerasa dibodoh-bodohin di sini. Aduh. Iya, iya. Iya, maksudnya itu semua makanan-makanan yang disebut Ko Erwin, bisa nanti ko pesan di festival ini toh. GrabFood. GrabFood. Iya. Benar, benar. Banyak nanti sih makanan. Nah, ndak tahu kenapa, Ko, itu kulinernya Makassar itu macam-macam, toh. Banyak, enak-enak. Entah itu di daerah-daerah juga banyak pastinya, toh. Iya. Cuman kalau Makassar kan identik dengan kuah-kuah, daging-daging. Oh, iya. Yang gurih, Ko, iya, kalau kita di sana. Nah, Palembang itu identik apa, Ko, selain pempeknya? Kapal selam. Iya, itu pempek juga. Iya, itu juga. Pempek juga. Maksudnya. Makanan yang berbau ikan. Iya. Pempek, pempek, tekwan, tekwan, model. Model dimakan? Iya, namanya model, namanya makanan model. Oh. Dia tahu model, maksudnya dimakan? Saya pikir ini, saya Rihanna, 29 tahun. Iya, dimakan. Saya Farhan, 21, Thailand. Iya, iya. Iya, iya. Itu bagian pahanya aja. Aduh, berarti. Oh, model memang. Namanya model, dia sejenis kayak pempek kapal selam, tapi ada kuahnya. Oh, pempek juga. Iya, tapi ada kuahnya aja. Namanya model? Namanya model. Iya, maksudnya ini harus, orang Palembang pasti sudah tahu ya. Sudah tahu orang Palembang pasti. Iya, takutnya orang-orang dari luar, misalkan dari Makassar begitu, "Mau makan apa? Di sini ada model." "Ada yang agak tinggi nggak, Bang?" Bisa yang rambutnya agak kuning. Ada seleranya, blonde. Iya, iya. Namanya model. Saya baru tahu itu. Iya. Saya baru tahu. Berarti nanti kalau saya main ke Palembang, ada teman di sana, "Iya, ai, mau apa?" "Saya mau model." Saya mau model, weh. Pas dia lihat, iya, ndak bisa kau, ai, model pendek ko. Bukan ke situ, iya. Atau kalau bukan itu, "Ih, lalena anak, eh." Iya, lalena. Karena dia mau model. Lale itu genitnya nih. Oh, genitnya. Iya, iya. Lalena nih. Iya, sempat dia kosong. Sempat kosong, iya, iya. Iya, iya. Nah, berarti, oke, kalau saya ke Palembang lagi, diajak ke mana lagi misalnya? Tempoyak. Tempoyak. Apa itu? Saya tempoyak kau ya, tempeleng. Tampiling, tempeleng, atau digampar. Itu. Iya. Tempoyak itu durian difermentasi. Ya, tinggal bilang, oh, durian difermentasi. Iya, durian difermentasi. Diapain? Diapain? Maksudnya diawetkan? Difermentasi, iya, diawetkan. Berarti memabukkan itu ya? Enggak, enggak. Enggak. Kayaknya enggak deh, lebih ke dijadiin cocolan sambel gitu. Hah? Oh iya. Iya. Kan buah manis. Kan difermentasi, ada prosesnya. Oh iya. Ada prosesnya. Jadi kacci di'? Jadi kecil. Dari kacci itu kecut. Gua pikir jadi kecil. Sudah diiyakan pula. Bukan begitu, Saudara. Makanya sempat di kepala gua mikir, kok jadi kecil ya? Cuma biar nyambung, ya udah, gua lanjutin. Ko Erwin selalu positif sih. Iya, iya, iya. Apa-apa iya. Iya, iya, iya. Suka salah lagi. Oh, namanya ini tempoyak. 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 Itu dimakannya pada saat apa? Lapar. Iya. Sambala' ini orang. Nggak begitu, Saudara. Maksudnya, ndak, maksudnya, contoh, iya. Ko, pisang epe kadang malam, karena memang di pinggir pantai. Pinggir pantai. Heeh. Iya. Kalau tempoyak, memang itu makanan bisa menghilangkan lapar. Iya. Tapi biasanya sama apa atau pas lagi momen apa? Nggak ada momennya ya, makan sama nasi. Oh, ka'dokang. Heeh. Iya. Ka'do, heeh, heeh. Lauk, lauk, lauk. Lauk, iya. Oh iya, iya, iya. Lauk. Heeh. Oh, saya pikir kayak makanan durian aja begitu. Nah, kalau durian kan bisa juga dimakan langsung kayak gitu. Bisa juga ya? Iya. Oh, tapi lebih enak sama nasi. Heeh, nasi, lada, lauknya apa. Jadi dia pedes? Pedas. Nggak terlalu pedas tapi. Sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit pedas. Oh, jadi biasa dipakaikan sama sayur juga begitu. Ah, benar. Oh. Nanti saya kayak ini ya, raca-raca taipa. Iya. Mangga yang di apa sih namanya? Dipotong-potong. Main kuis, tet. Apa lagi? Terus, terus, terus. Asinan. Bukan, asinan kan. Manisan. Bukan, lebih ke, bukan. Kayak pahitan. Potongan-potongan, ini dia, salad. Jadi dipotong-potong panjang, dicincang. Cincang. Cincang. Ah, dicincang. Betul. Mangga cincang. Iya, mangga cincang, raca-raca taipa. Raca-raca taipa. Iya. Iya. Enak sekali itu kalau siang-siang baru itu. Oh, baru ada ikan lagi, kodong. Pasangannya ikan, Ko, ikan bakar. Heeh. Oh, sambal mangga. Iya, sambal mangga. Iya. Kalau di sana apa? Sambal mangga juga? Sambal mangga. Oh, simple sih. Maksudnya hidupnya sambal mangga gitu. Iya, cuma dari pohon. Kayak mangga dari mana? Iya, bukan dari Sunda mangga, bukan. Iya, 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 iya. Oh, terus makanan apa lagi, Ko, kira-kira Palembang? Pindang patin. Pindang patin. Oh, yang ada di festival. Ikan patin toh? Iya. Ikan patin. Ikan patin. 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 Tapi dijadiin pindang. Iya. Ini dibungkus daun. Enggak, kuah, kuah. Pindang itu kuah, kuah pindang. Oh, sorry, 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 sorry. Asam-asam rasanya tuh kayak, ayo apa? Ih, kenapa kita yang menebak? Apa, kamera Mekah, kamera Mekah. R1, R2. Hampir, hampir. Apa, apa? Hampir, hampir. Bisa, ikan. Iya, ikan patin. Kayak kuah. Kayak asam-asam gitu, segar-segar gitu. Oh, ketek kuli. Itu lebih ke asam dan menampol. Oh, iya, iya. Ya, asam-asam gitulah, segarlah pokoknya. Oh, berarti macam-macam juga ya, dan macam-macam juga. Banyak juga yang kayak asam-asam, asin-asin, pedes-pedes. Iya. Berarti sama-sama juga Makassar ya? Iya. Mirip-mirip makanya. Nah, kalau Jogja kan beda sekali tuh. Manis, pokoknya gudeg, buah, iya, gudeg manis tuh. Iya, temanku tuh gudeg, dia ndak bisa mendengar. Budek dia. Budek dia. Aduh, bagus loh, Mai. Bagus tuh, bagus tuh, Mai. Makin bagus kualitas komedi kita ya. Iya, belum naik komedi putar sih Anda. Makanya datang dong ke pasar malam. Iya. Saya belum pernah sih. Cupu mi. Ya, maaf, maaf. Tidak begitu pakainya mi itu, tidak pakai. Setiap saat masuk mi. Ih, cupu kodong. Makin jauh kodong. Nah, Ko, kalau festival lain ada tidak, Ko? Makanan sudah tadi, udah, terus pasar malam. Ada tidak yang festival yang, "Wah, saya pernah datang, ini keren banget nih"? Synchronize itu sih, yang, Synchronize yang paling membekas itu ya. Oh, berarti kau memang betul-betul fans beratnya, apa? Liverpool, Kenapa tiba-tiba Liverpool? Ini ya, Sheila ya? Iya, Sheila. Oh. Gitu. Jadi Synchronize harusnya ada kan tahun kemarin, cuma ditunda karena pandemi gitu. Iya, iya, iya. Iya, agak rindu juga ya festival. Dan Synchronize tahun lalu kan sempet jual alkohol ya, boleh ya? Boleh, boleh. Iya kan? Ada yang jual alkohol kalau nggak salah. Iya. Saya tidak tahu. Ada. Ada, ada, ada. Aku beli itu. Beli kau? Iya. Tangan. Oh, begitu. Oh, sanitizer. Sanitizer. Itu namanya hand sanitizer, saudara. Hand sanitizer yang ada kandungan alkoholnya. Iya. Bener kan gua? Iya. Tapi katanya ya, dengar-dengar rumornya itu ketika kita nonton konsernya Sheila, terus bareng pasangan dan mendengarkan lagunya, apa tuh? Kisah Klasik. Kisah Klasik untuk Masa Depan. Iya, itu katanya itu kita nyanyi sama pacar, tapi yang diingat mantan masing-masing. Aduh. Betul tidak? Iya, katanya. Kau pernah datang sama pacarmu tidak? Iya, iya, iya. Pernah, cuma berarti ya kasihan juga ya, datang berdua tapi bukan malah pikirkan satu sama lain, malah pikirkan yang lama. Aduh. Iya, takutnya pas bersenang-senang, namanya pacarnya Ani kan. Iya. Lisna. Iya, iya, iya. Kita putus. Iya. Saya tidak mau lagi kerja di rumah hantu. Bukan itu dong, bukan yang itu. Delurang. Iya, iya, iya. Seru, seru. Nah, kalau saya tidak pernah sih kalau untuk datang ke konser langsung dan Sheila on 7 segala macam tidak. Nggak pernah? Iya. Karena? Jarang saya, maksudnya yang pertama konser yang saya nonton itu di Stadion Kalegowa, Radja. Serius, Radja. Ko, kalau di daerah begitu. Iya. Jadi memang harus di stadion. Iya, di stadion. Oh, iya, iya, iya. Itu tempat besar. Oh, itu nama stadionnya? Iya, Stadion Kalegowa. Kalegowa. Iya, yang nampil bandnya Radja. Radja. Oh, iya. Ian Kasela. Ian Kasela. Moldy. Moldy. Terus ada lagi yang keduanya itu saya datang konser juga begitu, tapi dangdut. Saripudin, Saripudin. Siapa itu yang KDI? Saripudin KDI. Saripudin. Beh, itu saya teriak betul-betul, "Saripudin, air, air," disiram kita, air, disiram. Iya, serius. Tapi itu airnya diambil dari selang, kerannya di sekolah saya. Jadi cuman disiram begini. Pendek airnya. Karena kalau pemadam kan enak, airnya kencang. Iya, kencang. Ini tidak, kayak cuma begitu. Basah aja. Mau basah-basah kecil. Kepala sekolahnya bulan depan, "Kenapa tinggi nih tagihan?" Aduh. Saya kalau konser agak trauma karena ya selalu pasti, wah, di mana pun konsernya, lihat ke panggung itu susah. Oh, saya bagian yang berharap ada orang kasih naik HP-nya atau iPad-nya. Kau nonton dari situ? Lihat, kau lihat dari situ. Serius? Iya, iya. Ya Allah, kau tidak mau masuk, masuk, masuk begitu? Iya, nerobos gitu. Kebanyakan tidak pernah karena saya tinggiku lebih ke keteknya orang. Nah, kita tahu kalau orang festival tuh harum-harum semua. Wangi-wangi semua. Dari pagi tuh dia jalan-jalan keliling, sore, penampilnya malam. Wih, segarnya itu. Nah, biasanya kalau Om Ai ini tipsnya, kalau memang mau begitu, daripada kena bau badan toh, ada orang sampingmu kan dia pakai tote bag, kau naik di situ. Iya, lebih ke pot bunga. Iya. Ada orang beli merchandise, saya dikasih masuk di tote bag. Betul. Oh, gitu tuh. Nah, sama kalau bercandaan sama istri, istriku kan lebih tinggi dari saya, Ko. Dia normal. Selalu dia bilang, "Ah, kau kalau nonton konser, kau yang naik di saya." Bukan dia yang naik di saya. Karena kan selalu ceweknya kalau di konser-konser, "Eh, saya mau naik di atasmu, supaya bisa lebih fun." Kalau istriku selalu begitu, "Eh, kau yang naik di saya." Tapi pernah? Tidak pernah. Kenapa kau tanyakan tapi pernah? Masa dia lakukan? Kan malu, Ko. Masa dia lakukan? Lebih ke harga diriku di mana? Ya Allah. Tapi nanti saya mau coba kalau sudah bisa konser. Karena kan sudah ada mi rumor-rumor toh konser atau pernikahan skala besar sudah bisa mi diadakan. Bisa diadakan. Makanya nanti ini saya kasih ingat lagi teman-teman, nanti ada namanya Festival Serbu Jajanan Online GrabFood. Ih, mantap sekali. Harus kita datang ke situ tuh karena pasti keren-keren. Kalau ada umur panjang datang juga ya, Ko? Datang pasti. Iya. Datang. Saya pengen jalangkote. Iya. Iya. Coto Makassar. Sama sari laut. Aduh. Mbak Mega. Mbak Mega. Iya, betul. Wah, banyak sekali sih pengetahuannya Ko Erwin ini. Saya mau bilang Ko Ernest tadi. Sorry ya, Ko. Nggak apa-apa, udah biasa. Sama-sama juga ini, juga kan nulis film tuh. Nulis film, alhamdulillah. Iya, iya. Ko Ernest lagi. Ko Erwin ini yang tulis filmnya ini, teman-teman. Iya. Sabar Ini Ujian. Sabar Ini Ujian. Betul. Sama saya suka sekali karena Ko Erwin ini di Sabar Ini Ujian. Selain itu, dia suka mempersiapkan sesuatu selalu di acara-acara itu. Oh, selalu dia. Tadi selain tato ada lagi tuh. Ada lagi. Coba lihat, mana lagi, Ko? Dia tuh katanya cinta banget Grab. Makanya dari warna-warna dia suka. Suka ya? Oh, iya. Bajunya juga ada pasti. Aduh, kaget gue ditodong. Iya. Oh, Grab sekali memang. Hijau sekali, iya, nih, kan? Betul. Ada lagi nih di sini. Ada, ada, ada. Apa tuh? Coba. Nggak ada. Oh, nggak ada. Karena Grab ada di hatiku. Terima kasih banyak, Ko Erwin. Terima kasih, terima kasih. Semoga GrabFood panjang. Amin. Amin. Semoga kita bisa panggil lagi Ko Erwin. Amin. Amin. Terima kasih yang sudah nonton. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.